Psòm 18. Sé an chanté David té chanté lè Bondié té tiré'y anba lanmen tout lènmi'y é anba lanmen Sayil. David di: Mwen enmen ou, o Senyè, sé ou ki tout fòs mwen. Sé ou ki gwo wòch-la, épi an tou pou mwen séré kò mwen adan'y. Sé ou menm ki tout défans mwen. Sé ou ki ka délivré mwen. Ou sé Sovè mwen. Sé ou ki ka sèvi mwen ranpa. É sé adan'w mwen ka mété tout konfians mwen. Mwen ka hélé lwanj pou Senyè-a, é la menm, ou ka tiré mwen anba lanmen lènmi mwen. Lanmò té ja voplé mwen. Sé kon lanmè mové, sa té ka fè mwen pè. Lanmò té ja maré mwen, zatrap lanmè-a té ja piéjé mwen. Adan tout soufrans mwen, mwen envoké Bondié. Mwen kriyé Senyè-a. Dè la i yé a, anwo asou twòn li, i tann vwa mwen. Hélé mwen hélé, tou sa rivé jik an zorèy li. É sé la konsa tout latè tranblé, mòn koumansé soukwé asou fondasion yo. An gwo frison pasé anlè yo, paskè Bondié fè kolè. Lafimé té ka sòti an tou né'y. An gwo flanm difé èk anlo mòso chabon difé té ka sòti an bouch li. I fè tout sièl-la bésé ba é i désann. I té ni an gwo niaj épé anba pié'y. É i monté asou do an anj chériben, é i volé anlè. Té ni an van ki té ka souflé pou pousé'y alé anlè. I alé séré kò'y dèyè an gwo niaj nwè plen dlo, kon an fon loséan ki té ka voplé'y toupatou. I té ni an gwo limiè douvan'y, té ni niaj ki té ka pasé, té ni lagrèl èk chabon difé. Senyè-a fè tonnè gwondé an sièl-la. Bondié ki anwo an tout sièl fè tout moun tann vwa'y. I voyé flèch, i fè zéklè épi anlo kout tonnè. Sa fè kè tout lènmi mwen pran kouri. Anba kolè Bondié, èk van ki té ka sòti an tou né'y, fon lanmè-a té a dékouvè, é tout fondasion anba tè té ka parèt aklè. Dépi an tèt sièl-la, Bondié lonji lanmen'y pou trapé mwen. I ralé mwen pou fè mwen sòti adan gwo dlo ki té lé kouvè mwen. I tiré mwen anba lanmen lènmi mwen ki té pli fò ki mwen, paskè lè jou malè té rivé, yo té pwofité pou ba mwen kou. Mé Senyè-a vini ba mwen lanmen pou soutni mwen. I tiré mwen an zatrap ta-a. I délivré mwen paskè i enmen mwen. Senyè-a fè konsa épi mwen, paskè i wè manniè mwen ka maché dwèt douvan'y. I ba mwen bénédiksion paskè mwen pa alé sali kò mwen. Mwen fè tou sa i di mwen fè, é mwen pa fè ayen ki té ké mété mwen koupab douvan'y. Mwen obsèvé tou sa i koumandé mwen fè, é mwen tjenbé kò mwen pou mwen pa fè ayen di mal. Mwen pa lé'y ripwoché mwen ayen, é mwen pa lé ni tò adan ayen. Sé konsa Bondié ba mwen rékonpans mwen silon manniè mwen maché dwèt douvan'y, paskè i sav bien mwen inosan. Bondié Senyè, ou bon épi moun ki bon. Ou ka aji dwèt épi moun ki ka maché dwèt. Moun ki pir, ou ka montré yo kè ou pir. É moun ki malen, ou ka montré yo kè ou malen. Moun ki ka imilié kò yo, ou ka ba yo lanmen pou endé yo. Men moun ki ka fè ganm douvan'w, ou ka fè yo bésé zié yo. Wi, Senyè, ou ka voyé limiè ba mwen, Bondié. Ou ka tiré mwen anba nwèsè-a. Lè mwen épi'w, mwen ka anni fonsé asou an bann sòlda, menm si yo ni tout zam yo. Lè mwen épi'w, Bondié, mwen ka rivé janbé an miray. A, Bondié, tou sa ou ka di, sé sa ki bon. Ou toujou tjenbé pawol ou. Ou sé an boukliyé pou tout moun ki ka fè'w konfians. Senyè-a, sé li sel ki Bondié. Ki moun ki gwo woch-la? Sé Bondié nou. Sé Bondié ki ka ba mwen tout fos-la, é sé li ki ka fè mwen maché dwet. I ka fè pié mwen vini kon pat kabrit pou mwen vini ajil, é i ka fè mwen maché dé koté ki pann wo. Sé li ki ka aprann mwen goumen, é i ka ba mwen fos an bra pou mwen rivé bandé gran ak-la pou tiré flech. Bondié Senyè, sé ou ki ka pwotéjé mwen, é sé ou ki ka sové mwen. Sé lanmou'w ki ka ba mwen fos pou mwen lévé. Ou ka laji chimen-an anba pié mwen, pou mwen pa ped pié. Mwen ka kouri dèyè lènmi mwen pou jwenn yo, é mwen pa ka déviré toutan mwen pa fini krazé yo net. Mwen ka dékatjé yo pou yo pa lévé pies. É toutan yo atè-a, mwen ka mété pié mwen anlè tet yo. Sé ou ki ka ba mwen fos pou goumen. Sé ou ki ka fè lènmi mwen mandé mwen padon. Sé ou ki ka fè lènmi mwen pran kouri douvan mwen. É mwen ka ekstèminé tou sa ki rayi mwen. Lè yo ka kriyé anmwé, pa ni pèsonn pou vini sové yo, é menm si yo hélé Bondié, Bondié pa ka réponn yo. Mwen ka krazé yo tout. Mwen ka mété yo an sann pou van chayé yo. Mwen ka danmé yo anba pié mwen kon labou ki an lari-a. Ou ka tiré mwen anba lanmen moun ki ka révolté kont ou. Ou nonmen mwen chef asou sé péyi-a. Moun mwen pa té janmen konnet, sé yo menm ki ka sèvi mwen. Dépi mwen ba yo an lod, yo ka obéyi. Étranjé ka vini flaté mwen. É sé étranjé-a ka ped kouraj, é tranblad ka pran yo pou yo sòti la yo té séré a. Tout glwa-la sé pou Bondié ki vivan. Lwanj pou Senyè-a ki woché mwen. Mwen ka béni non Senyè-a ki sové mwen. Sé Bondié ki ba mwen rivanch mwen. Sé li ki mété sé moun-la anba pié mwen. Bondié Senyè, ou délivré mwen dè tout lènmi mwen. Ou mété mwen anlè tet yo, é ou tiré mwen anba lanmen sé asasen-an. Sé pou sa, Senyè, mwen ké lwé ou pami tout nasion. Mwen ké fè tout pep sav kè ou fè mèvey pou délivré wa-a ou chwazi a. Kè ou péké janmen sispann enmen David ek tout ti yich li.